Halò, is mise Angusina Màiri Tàna Murchaidh NicIllEathain, ach dìreach Angie for short. 'S e an 40 bliadhna a th' ann de Foghlam tro mheadhan na Gàidhlig agus tha mi an seo an-diugh aig Acadamaidh Rìoghail Inbhir Nis gus na ceistean as cudromaiche fhaighneachd. Greas ort, gluais do thòin. Tha mi an seo gus na beachdan aig na fuilingich aig Foghlam tro mheadhan na Gàidhlig fhaighinn. Trobhad agus chì sinn na th' aca ri ràdh. Macla! Ò, bhobh. Tha mi an seo an-dràsta le Mrs Rennie. Mrs Rennie, ciamar a tha thu? Tha gu dòigheil, tapadh leat. Dè an diofar as motha a tha thu air fhaicinn às a' Fhoghlam tro mheadhan na Gàidhlig anns a' 40 bliadhna mu dheireadh? Uill, chan eil mi cho aosta sin. Ach feumaidh mi aideachadh, nuair a thòisich mi teagasg, bha mi beagan feargach. Chicken, noodles and vegetables. Gabh mo leisgeul! 'S e clas Gàidhlig a tha seo. Carson idir a tha mise a' cluinntinn Beurla? Agus air an 40 bliadhna de Foghlam tro mheadhan na Gàidhlig! Ach a-nis, tha mi a' cleachdadh an viral technique a tha seo, teagasg ciùin, no gentle teaching, mar a chanas iad. Is tha e ag obair glè mhath. Tha mi an seo le aon de na sgoilearan aig Mrs Rennie, Caitlin. Caitlin, na do bheachd-sa, a bheil Mrs Rennie air fàs nas sìtheil idir? No. Dìreach coimhead oirre. Tha mi cho cool ri cucumber. Tha mi an seo le Eilidh. Eilidh, inns seo na cothroman a tha thu air fhaighinn le Foghlam tro mheadhan na Gàidhlig. Tha mi Inbhir Nis. Yeah, chan eil sinn sin a chleachdadh. Càit a bheil mi? Cò ghabh seo mi? Càit a bheil mi? Cò eile seo? Is gu bheil cuideigin ann. Tha mi an seo còmhla ri Maighstir M. Maighstir M, dè bha gad bhrosnachadh gu math làidir leis a' Ghàidhlig? Ò, a' Ghàidhlig, an cuspair as fheàrr agam. Uill, 's ann à Càrlabhagh a tha mi, agus tha tòrr mòr Gàidhlig anns an eilean anns a bheil mi co-dhiù, no an eilean as fheàrr a th' ann co-dhiù, Eilean Leòdhais. Chan e a-mhàin gur ann à Càrlabhagh a tha mi. 'S nuair a smaoinich mi air an Dùn Chàrlabhaigh, tha mi a' smaoineachadh mu dheidhinn an dùn leis fhèin, agus tha sibhse aig mullach na beinne. Bha daoine ag ràdh gu bheil mi air a' chùrsa le Gàidhlig. Càit a bheil mi? Chan eil sin a' dèanamh diofar. Ok. Ceart. Agus, uill, bha Gàidhlig aig mo phàrantan, agus tha sin a' ciallachadh gum feum mi a h-uile, dh'fheumadh a h-uile duine san teaghlach bruidhinn Gàidhlig fad na h-ùine. Right, tha mi air gu leòr a chluinntinn. Ach co-dhiù, bha tòrr bràithrean is peathraichean agam cuideachd, so nuair a bha pàrantan ag èigheach rium 's ag ràdh, bruidhinn sa Ghàidhlig, shaoileadh tu gum biodh iad a' brosnachadh 's ag ràdh, you know, dìreach bruidhinn sa Ghàidhlig, ach an robh sin, cò a' bruidhinn Beurla, chan eil Beurla an seo. Tha mi an seo còmhla ri Charlotte, sgoilear aig Acadamaidh Rìoghail Inbhir Nis, agus tha ceist uabhasach cudromach agam dhut. Cò an Gàidhlig celeb as fheàrr leat? Furasta, Joy Dunlop. Uill, tha sibh gu math fortanach gu bheil Joy còmhla rinn an-diugh. Chan eil. Thig a-mach, Joy. Well, hello, a chàirdean. No sa Bheurla, hello, my friends. Cò siud? Chan e siud Joy Dunlop, sin Doy Dunlop. So, cha deach sin buileach mar a bha mi an dùil, ach fhuair sibh blasad beag air far a bheil Foghlam tro mheadhan na Gàidhlig anns a' 40 bliadhna aige. Tha feum agam falbh, tha mi fhìn agus Joy, duilich, Doy, a' dol gu cèilidh. Sin e bhuamsa, Angusina Màiri Tàna Murchaidh NicIllEathain, agus chì mi sibh sa 40 bliadhna. Cheery!